Nasakilili nankashi mwani, akuñiteja mpinji yambala yimunakulandisha chochichi, kulonda nitweshi kwanjika nenu nsañu ya Nzambi. Hinenzi nakushimuna nsañu yinakundama mukudama wenuku, hela yuma yinadiza mukuhanda kwami hamasekuku. Nenzi nakushimuna nsañu yidi mumukanda wanyi wa Nzambi. Chinami nayilombi, nijima jinukuhosha, enu mutweshi kusompa munyichima yenu muwani yuma yinakuhosha yinakufuma mumukanda wa Nzambi tahindi inehi. Dichi hakutachika kwamazu awa, nafwili kutachika na vesi yimu kufuma mumukanda wa Korinda wamuchimu, chapter 1 na vesi ya 23. Anasoneki nawu, hakwila etu twashimunaña Kristu apopeleluwu hakulusu. Hakwila etu twashimunaña Kristu apopeleluwu hakulusu. Dichi hela kwinza kwami kumesu enu anvwali, kumesu enu ayaya, hinenzi nakushimuna nsañu yamamuku, hela inukwileja nijina damuku. Muloña ijina dami dinalemi wanyi. Ami nenzi nakwileja ijina danona wutunatiyi nawu Yesu Kristu apopeleluwu hakulusu. Dichi hanu, tudi nanyevulu iñahi? Iyedi. Tudi namwevulu kuchipiku, tudi cheñi namwevulu wukwawu kuchidiilu. Dichi kumwevulu wakuchipiku, hela kuchimunswa, tunakushinshika hadi njila jiyedi. Iji njila jiyedi nawu jinayi kudihi? Kuhaya nyaka. Kulumbulula nawu, jeniji njila jiyedi tunakushinshika lelu, jidi nanoku jinakumini, hela kujinayi nakwila ñahi? Nakumanina. Dichi, njila jeniji, muntu wejima hanu hamaseki wudi munjila yiñahi? Yimu. Hiwunateli kwikala munjila jiyedi. Chiña wikala munjila yiñahi? Yimu. Dichi hakutachika mazu, tunakuya nakutaña mukanda wa Mateu, Mateu kapetulu 7, di 7, kutañila ha vesi ya 13 nakushika 14. Anatwinki wunsahu iwu kufuma mumukanda wa Nzambi. Mukanda wa Mateu neyi kudi anakusoneka, atela kusoneka, muloña chimukuya kumukala mukutaña neyi mudi na Bible wanyi. Anasoneki nawu, iñilenu kuchisu chanyanya. Muloña chisu cheneni ni njila yabwambwañana yaya kukujilumuka. Iyi njila itunakushimuniyi. Iñilenu kuchisu chanyanya. Muloña chisu cheneni, imunasweji kutoha, ni njila yabwambwañana yaya kukujilumuka. Mweñilaña amavulu. Netu tukushinshika ni umwevulu. Iyi njila yayineni ndi mwani. Iyi njila yanyanya. Mudi antu amavulu mudi? Mudi ami. Ikuchipiku ndi? Ikudi kudi antu amavulu. Dichi antesha adi muni njila yanyanya. Muloña di, muloña nawu, munjila yeniyi yayineni mweñilaña antu amavulu. Dichi tukufwila kushinshika yuma yakokaña antu kulonda atweshi kuvula. Yumanyi? Katataka tukwitaña. Mwanta Yesu natwalekuhu nakuhosha nindi, muloña chisu chanyanya, ichisu chanyanya ichi, ni njila yanyanya yaya kuwumi. Nateka numwani? Yaya kuwumi. Ayimonaña antesha. Dichi, ukuvwalika kwa muntu wudi wejima hanu hamaseki. Hanu hanakulumbulula hamaseki ichi di. Muntu wejima chakuvwalika hanu hamaseki, amuvwalaña munshidi. Nshidi yinafumi kudinyi? Kudi Adama nanyi? Na Eva. Mukanda wa Roma chapter 3 na verse 23 nawu, muloña antu ejima aneli ñahi? Anaputoli. Anakañanyi kushika mwashika lubanjila kulema kwanyi? Kwa Nzambi. Kulumbulula nawu, muntu wejima chakuvwalika hanu hamaseki, navwaliki wambuka na Nzambi. Muloña di, muloña muntu wudi na chumanyi? Anakututañila, muloña muntu wudi na chumanyi? Nshidi. Dichi nshidi yinaleti kwambula hakachi ka Nzambi nanyi? Na netu. Akututañila kwanyi? Izu nyita. Enu mudoka kule. Izu. Mwani? Enu. Enu. Izu. Enu. Enu. Enu muna pompi enu ni nami hamu. Iye tunakushimuna kudi izi. Tudi hanu hamaseki. Dichi kunu kudi muntu mukwawu. Kunakutuleja nawu. Ijina dindi inyono deho. Nzambi. Nzambi. Tunateka nuwa. Hanu tudi na Nzambi, tudi na netu, etu antu. Dichi, etu antu tudi hanu hamaseki. Anatuleji nawu kudi njila jiñahi jinashi Nzambi kumesu etu? Jiyedi. Muntu wejima chakuvwalika hanu hamaseki. Nina na akashikola. Muntu wokumuna kutala. Chiwavwalikili, eyi wavwalikili wudi munilunjila lweneni. Muntu wejima chakuvwalika wudi munjila yayineni. Muloña navwaliki nanshidi yanyi? Ya Adama. Dichu chiwunavwaliki nanshidi ya Adama, eyi wunambuki nanyi? Na Nzambi. Muloña Nzambi waloña, Nzambi wajila, hakweti nshiduku. Dichi enu munatoñojoki nenu, Nzambi chineli waloña washinshika hakweti nshiduku, tunatela kundañana nindi tukweti nshidi? Kwosi ndi. Muloña tunambuki. Dichi, inyi hanu itudi wamona dehi Nzambi hela mwitala dindi amuhempula? Inyi wamona dehi Nzambi? Chumanyi chaleti chatukuli kumona Nzambi? Muloña tudi nanshidi.